Sakantiko rimchaksoenga ia gitalgipa video-na ripengrang. Ian da·alni koborde bilongen dukni kattako na·simangna ra·baenga, jeko na·simang phone screen-o photoko nikna gita man·enga. Ian jeni bimingkon Raji K Sangma ine mingachim. Ian batanggimin October 12 tarikonin nokoni ong·katangonin da·alona kingkingba nokona re·bakuja. Bano dongenga aro bachi cha·enga uko uni ma·drang mahari ma·sikujaengana. Uni gimin tanao missing report-koba ka·ahachimna, indeba mamingkon tanani manderangba aganna gita man·jaengani a·selo social media-ona ra·baenba ia mandeko am·sandianiko dakengana. Uni gimin ka·sara ripengrang, na·simang sakantian ia video-ko ta·rakkale share ka·bo, jedakode na·simangni share ka·anichi ba na·simangni dakchakanichi ia mandeko man·pilpachina. Anggipachi na·simang sakantinan kan·dikgipa u·ianiko dakatenga. Ian South West Garo Hills je song ba gittimni bimingkon Aruagri ine mingachim. Ua song ba gittimni jeni bimingkon Raji K Sangma ine mingachim. Ian batanggimin October 12-oni gimaonin da·alona kingkingba uni ma·drang mahari bano dongenga aro bachi roenga uko ma·sikujaengana. Uni gimin na·simang sakantinan ia video-ko share ka·ataniko dakatenga. Na·simangba man·a dipate ia video-ko share ka·atpabo ine na·simang sakantikon kan·dikgipa ku·mongrimaniko on·a. Ripengrang, ia na·simangna minggipin koborkoba u·iatcholna, jerangan ia da·o re·baenggipa November 8 tariko kal·gipa lucky draw-ko na·simang ra·na sikengchim ong·ode. Ia jeko na·simang contact number nikna gita man·enga. Ia number-o na·simang call ka·enba ra·na gita man·gen. Ian da·o re·baenggipa November 8 tariko West Garo Hills Tura Chasinggreo kal·atenga. Ian namen nambea prize-rangba nebo na·simangba nikna gita man·enga. Ia gari bolsako ra·jagenchim ong·ode tangkaba lak 15 cash-ko man·gen first-gipa. Ino garirang mingchetma mingskuma donga aro uni ja·manode ian consolation-rang prize-rangba sakbongana lak 1 lak 1 aro una agreba dingtang dingtang prize-rang bang·a. Na·simang ra·na sikengchim ong·ode ra·na gita man·gen.